Yawan nani ba wan laka nani ra selp yabia sa kaka, yawan nani ba tanis laka ra baman daukbia sa kaka, muihki laikra, pyua kumi balbia. Man Dawankam yang Dawanki dus prihni ra pruan ba, man ra makabi mai walbia: Man naiwa dia daukisma baha talent nani man ra maikan ba? Naiwa dia daukisma wahma? Wahma painkira nani, karma binka painkira, miusik painkira, papul ra nani. Naiwa Dawan nitkam takisa ai watla ra. Tiara painkira nani, lawana painkira aiwani nani tiarika. Naiwa Dawan ai watla ra nitkam takisa. Dawan watla ba impti takisa. Dawan watla ba cher nani baman takisa. Bibi sirpi lupia nani baman na taim ba prias watla bilara sa. Wahma nani ba anira sa? Almuk nani ba anira sa? Prias watla nani kum kum bilara ba mairin lupia nani baman sa. Wahma nani, tiara, almuk, anira banghwisma? Naiwa waitna nani ba Dawan plikan daukras. Muihki laikra, Noa pyua kata baku upla kupia na karna takan sa. Jisas Kraist aula ba upla auya tiwan. Jisas Kraist pat yabal ra witin dur ra bui ba upla nani ba auya tiwan. Upla nani ba ai lukanka selp ai lukanka ra baman. Jisas Kraist aula ba dukiara ridi takras. Naiwa upla ba ridi takanka nani sat takisa, kuna Jisas aula dukiara lika ridi takras. Upla Luhpika Waitna man bamta yang mai taula ba dukiara lika yawan nani wan nara wali kaikras sa. Sakuna alai kabia ba Baibil bila ani uplika bila kaikras kabia bara Upla Luhpika Waitna balbia. Muihki nani, yawan nani ba saurakira ba, yawan nani upla yamni apia. Dia muni yawan nani ba want sa kau tasba trabilka na wal ailakwi kaia? Dia muni yawan nani want sa tasba brinka tilara wahma? Tasba ba yawan ra dia wanbia? Muihki laikra, naha tasba ra bara dukia nani ba sut lui waisa. Lalah satka ra gol nani bara ba, lalah pini, lalah pauni nani. Lui waisa naha tasba ban kabia apia, muihki nani. Tasba na tiwi waisa. Naiwa prana nani kaikisma diara sut namklara bara ba. Yu kum balaisa, muihki laikra, baha dukia nani sut lui waisa. Rayakam ba, muihki laikra, yu kum man naha tasba ra ban kama apia. Man sin pruaisma. Prura ba man ra yang ra balaisa. Kuna man Dawankam wal pruma sa kaka, man win takanka laka ba briaisma. Man Dawankam wal wapi pruma sa kaka, muihki laikra, naha tasba ra upla saura mai munbia. Naha tasba ra upla diara apia mai kulkbia. Naha tasba ra upla bahki mai kulkbia. Naha tasba ra upla man ra saura mai kulkbia. Tasba ba mai lahtubia. Tasba ba lawaskam kikbia. Tasba ba wi klala mai. Tasba ba mai wibia. Kuna wahma painkira, tiara painkira, bapi bui bas. Man nani Dawan Gâd latwan mai kaikisa. Man saurkam yang saurki na dukiara Jisas Kraist dus prihni tara twilkan. Minit kum ra sin lukras. Man dukiara, yang dukiara. Ai lula ra kriki, ai lula bapi. Witin ai mawan ra kami. Upla yabala laya tuhbi kan, upla